Əssəlamu əleykum, xosə duston, şinə boliyon. Imruj bo şımə qılə əcoyibə qəpım hozı kardə. Əcoyib çı cur, yəni çımı ım votəyon şımədə əksəriyyəti məsəşni, handəşni, vindəşni. Umumən bəməku bıə məlumat, informasiya bıvotım, çəmə səvodi məhsule. Bəməku bıə səvodən Azərbaycani təhsili, tədrisi nəticə. Əy bıvotım ki, Azərbaycanədə bıə təhsil nimcule, bə hiçi bə vəcə voni, yəni də səvodi bə dınyo mərənqo beşe əzıniş. Dınyoədə umumən elmi zıvonon hestin, çəvonədə qılə urusi zıvone, əsos inqilisi zıvone, yəni bə ıştəni, ıştə səvodini sıbut karde qorə СНГ əraziyədə ın urusi zıvoni zıneyniş, dınyo səviyyədə isə inqilisi zıvoni zıneyniş ki, tıni bəni səvodin ğəbul bıkən. In zıvonon elmi zıvonon hisob bedən və bı zıvonədən informasiya veye, dəqiqe, axtar karde bəzneş və hartərəfli məlumat se bəzneş. Azərbaycanədə doə elm isə, az zındənim bımi çı curə elm vote bəbe, əgərəm misal üçün bıvotım, ıştı klassik ədəbiyyati, Azərbaycan klassik ədəbiyyati rişədə fars zıvoni mandə, tı əy bəştə milləti umutdəniş, hətta təbliğ kardəş ki, fars zıvoni nıznın, halbuki əgər fars zıvoni çı Azərbaycan ədəbiyyatiku bekoş, Azərbaycan ədəbiyyati вообще fundamentış bedəni. Yəni Azərbaycanədə təfəkkur tərzi əgər farsi zıvoniku mandə bu, fars ədəbiyyatiku qidəş sə bu, mənəvi qidəş sə bu, tı fars zıvoni boştə milləti tabu bənoş əgərsə, ın çı curə elm bəbe, bımi məgər elm vote bəbe bu? Nizami Gəncəvi farsi zıvonədəş nıvıştə, əmə çəy tərcümə handəmon. Vey dınyo ədəbiyyatşınoson təsdığ kardən ki, farsi zıvonədə bıə fəlsəfə tərcümədə rosniye bedəni. Və bəməku i qədəmlığ ro bıə fars zıvoni umute əvəzi, yəni Azərbaycan ədəbiyyati, klassik ədəbiyyati rişədə fars zıvoni mande-mande, əmə fars zıvonımon umutəni, məsələn, həftədə, soveti vaxtədə 10 saat urusi zıvonımon umutə. Əçınən hiç qılə nəticəş bıəni, çünki məno umumiyədə har çi coədə bəbe, binom kardə be bı umute. Dınyo ədəbiyyatşınoson votdən ki, Nizami Gəncəvi dərəse qorə, Nizami Gəncəvi fəlsəfə dərəse qorə farsi zıvoni umuteyniş. Tərcümədə həmonə fəlsəfə rosniye bedəni. Və əmənən bənə mı vey boliyon hestin ki, topə ıştəni şıkəst hisob kardən ki, fars zıvoni zındənin. Əni sini bı vaxtədən farsi zıvoni umute vey çətine, çətin niyə. Və yəni ehtiyoc zındənimon, yəni inson ıştə umri hejo bə umute həsr əkəni ki, inən diniye, inən umute bəbe. Əncəx fars zıvoni tı jıqo zıneyniş ki, tı Nizami fəlsəfə dərəseyniş. Im çımı bıno, bə çımı ımrujnə qəpi qılə giriş bıvotım. Umumən, az vey vaxti Feysbukədə nıştəm. Feysbukən qılə vırəy ki, inson mənəvi rohətəti peydo kardə. Çünki tı ənəyo ıştə mənəvi duston, mənəvi bon peydo kardəş, dəvon həmsohbət bedəş. Və bı Feysbukədə i kərə mı nıvıştəbe ki, inson cismən təno mande bəzne, əncəx mənən təno mande vey çətine. Və ın Feysbuk bə insoni mənən rohətəti vardə, bəçəy qorə ki, tı arədə 1000 kilometron, 2000 kilometron məsafə be-be, Feysbuk tıni deştı mənəvi bon nez kardə, tı dəvon həmsohbət bedəş. İnson rohətəti peydo kardə ıştə kəy dılədə, hiç co nışe-nışe. Az Feysbukədə 7 iyulədə jıqo qılə statusım nıvıştə. Im həğiğətən bıə, çünki təxminən perestroyka vaxtədə bə çımı dast qılə kitob eqıniye, "Qafqazın fars dilində yazan şairləri". Ənəyoən koncosə 200-sə vey farsi zıvonədə nıvıştə şairon bən ısəti Azərbaycani əraziyədə. Nıvıştəm statusədə: 19-minə əsrədə ısəti Azərbaycani əraziyədə 200-sə vey bə farsi nıvıştə şairon bən. Hələ bunum qıləyni çı milləti yodədə mandə? Azərbaycanizasiya osiyo har çi horedə. Azərbaycanizasiya voteədə mı türkizasiya nəzədə qətəm, yəni ısəti vəziyyətədə azərbaycanizasiya və türkizasiya eyni mənədə. Çımı qılə divojım heste, Şahin Əbilov, həddiku ziyodə qılə səvodinə zoə, ensiklopedik qılə səvodış heste, yəni inson səvodin i tərəfə bebəzne, ın xonəği isə har tərəfin səvodine, vote bəbe ki, tolışi ensiklopediya əve. Har çiku xəbəş heste və əçəy arxivədə jıqo çiyon hestin ki, əmə yəğın ki, kəynəsə ımboli çımı divoj, çımı şinə divoj, ımi bə meydon bebəkay. Qıləyən çiy heste ki, az qılə sıxanədə, çımı qəvədə qılə sıxan beşəcəğım, mıni çımı sıxani həvoədə qətə. Çünki jıqo bızın çəmə dıl ijedə. Az əçəy xotom pidə. Təəssüf ki, vey vaxte vindənim, inşallah bəvindem. Fik bıdən çiç nıvıştə. Divoj, çımı dı Azərbayconi kom ni. Əy oqətəme bə Quli umut. Quli Qulbala Rəsulovi nəzədə qətə, çımı divoje, səvodinə zoə, dı siyosəti məşğule, Bağırova məhəlləkuye. Əmma çəmə Tolışədə, Lankonədə bıə Fövcül-füsəha ədəbi məclisi zıne vacibe. Şairon nomiyən nıvışte bəzne. Əmma tarsedəm ki, səvo Mirzə İsmail Qasiri hiç kəsi hiç tınən məsəni. Az hiç Mirzə İsmaili Qasirikuyən məsəmni, bebəzne məsəme yodədə mandəni. Hafizə zəife. Im nomon zıne lozime: Molla Ələkbər Aciz, Mirzə İsa Xəyali, Hacı Mücrim, Mirzə Əziz. Çəvon ədəbi irs bə farsi, bə tolışi şeiron qin bıəni, hestin arxivonədə. İnşallah, əvoniyən tədqiq karde, çap karde, çəmə tolışonədə ğeyrət və pul bəbe. İnşallah. Camal Əliyev, əvən vey zımonədə alime, az bəy çı curə bıvotım, har tərəfin qılə alime, tarixşınose, linqviste, etnoqraf bıvotım, yəni har tərəfin qılə səvodinə zoə və inşallah əçəynən kitob bebəşe. Ümumiyyətlə, çəmə tolışi bədbəxtəti əve ki, çəmə maddiyatımon zəife, jıqo səvodinə zoon kitobon bə meydon bekarde çətinəti kəşdəmon. Camal Əliyev nıvıştə. Divoj, 19-minə əsrədə ısətnə Bodomconədə tırki qəp jə kəson cəmi 7-8 diyədə hıstbin. Ə tırkonən sıxanon 90 faiz farsi və çəvrəvıjon be. Imən qılə həqiqəte. Çımı çə statusi bəpeşt, hejo həmonə ruji, 7 iyuldə, saat 10:30-ədə, Şahin Əbilovi ın statusış nıvıştə. In statusi bo şımə handəm. Im şeiri müəllif İroni məşrutə şair Seyid Əşrəfəddin Gilaniye. 1872, 1934. Həyf ki, bə tırki tərcumədə az hande zındəm ın yolə şairi. Eyni dardədəmon. Şeiri i poə bə şımə təqdim kardəm. Tərcüman Qasım Qasımzadə. Az hiç zındənıbim ın şairi. Zındənıbim, bəçəy qorə ki, deştə zınəmoni, deştə səvodini şikəstimon. Gilaniye. Tolış bəbe bızni, Gilaniyədə çanə şairon hestin, əvoni həmmə bəbe bızni. Çəvonku həmməku bəbe informasiyaş bıbu. Tolış bınim çı curə şıkəste, çı curə nıxoşe dıştə elmi ki, ıştə niyon zındəni, ıştə şairon zındəni. Isə az ın şeiri bo şımə handən pidə. Çəmə ımrujnə qəpi qıləyən əcayibə ko ıme ki, az iminə kərə bo şımə bə tırki şeir bəvotem. Co əlocımon ni, bıbaxşən. Seyid Əşrəfəddin Gilani. Ey vay, vətən vay. Qəm dəryasına qərq oldu vətən vay. Ey vay, vətən vay. Gətirin ona tabut, kəfən vay. Ey vay, vətən vay. Bu yolda fəda oldu cavanlar, töküldü qanlar. Bu yolda fəda oldu cavanlar, töküldü qanlar. Al geydi tamam səhra, çəmən vay. Ey vay, vətən vay. Yox oldu igidlik, itdi nəcabət. Hardadır bu millət? Yox oldu igidlik, itdi nəcabət. Hardadır bu millət? Yolları tutub sel-su, gələn vay, gedən vay. Ey vay, vətən vay. Qalıb ayaq altında verir can, əfsus, müsəlman. Qalıb ayaq altında verir can, əfsus, müsəlman. Məşrutəsi İranımızın qeyb oldu nədən vay? Ey vay, vətən vay. Pəjmürdə qalıb bağ da, çəmən də, İslam da, vətən də. Pəjmürdə qalıb bağ da, çəmən də, İslam da, vətən də. Qızarıb üzü sarı nərgizin, gül-çiçək həzin. Solub külə dönmüş tamam açan, bitən vay. Ey vay, vətən vay. Quldurluq edib göz görəsi yol da kəsirlər bəzi vəzirlər. Quldurluq edib göz görəsi yol da kəsirlər bəzi vəzirlər. Tənə vurur alimə də hər yetən vay. Ey vay, vətən vay. Tənə vurur alimə də hər yetən vay. Ey vay, vətən vay. Ərbabından görməyibdir kömək əli fağır kəndli. Ərbabından görməyibdir kömək əli fağır kəndli. İş-gücü bu növhədir: ya Hüseyn, Həsən vay. Hey vay, vətən vay. Qoy munisin olsun, Əşrəf, qəm laləsi. Qoy munisin olsun, Əşrəf, qəm laləsi. Təkrar elə hey bu səsi: Ey vay, vətən vay. Vətən vay, vətən vay. Ey vay, vətən vay.